भगवान सेवाभायारो इतिहास हानू छ बापू। हा। भगवान एकच छ। हा। भगवान येना अवतार अनेक छ। हा। ज्या कोणी जन्म घ्यावे ते कोणी उद्धार करावे। भगवान हर समाजेम जन्म लेताने हर समाजेर सुधारणा कीदोच। हा, हा। कृष्ण अवतारेर माय कंसेन मारो। हा। राम अवतारे माय रावणेन मारो। शिवाजीर अवतारे मा आपण हिंदू धर्मेर लाज रखाडो। बापूर अवतारे मा राजा महाराजाऊन मारो। आंबेडकरेर अवतारे मा भारतेर घटना रचो। साईबाबार अवतारे मा सबका मालिक एक वेगो। बापू सेवाभाया जे कोतो तमेन म पाचवी पीढी माय वाळो छु। हा। वो वसंतराव नायकेर अवतारे मा न 11 साल मंत्री पद करन गो। हा। आपणे गोरू माईती एक वसंतराव नाईक मंत्री पदे न जावं, हा। ते कोरकोर आपणे उचेतीच पाणी घाले वाढ रोजी। हा। बरोबर? तो हानू भगवानेर अवतार अनेक छ। हा। तो जना याडी मर्यामारो भगत बापूरो सुरा सातेर अवतार। हा। सुरा सातेर अवतार खतम वेगो। हा। तो याडी मर्यामान पुजारी कोनी र। आणि एवढे भीमा धरमणीर वाया वेगो। हा। येनून संतती कोनी र। भीमा नायकेन धरमणीन संतती कोनी र। आणि याडी मर्यामान पुजारी कोनी र। तो जना तमारा अब गुत्ती बलारी की जो कोचो तम, हा। गुत्ती बलारी छावणी पर बापूर जन्म छेनी। हा। गुत्ती बलारी छावणी पर बापू सेवाभायारो दादा समायत रामजी नायक। रामजी नायक। रामजी नायक। गुत्ती बलारी छावणी पर। हा। पछ वो जागे पर आपणे रामजी नायकेर नायकी मोटे बेटान दिने भीमा नायकेन। पछ भीमा नायकेन नायकी देर बाद, वतेती भीमा नायकेर लगनी कर्नाटकेम जायेर बाद, हा। भीमा नायक गुत्ती बलारीर छावणी चलो गो। हा। ढोर जंगलेन छोड दिनो, बेजान बेटा, हेड बेजान। बेजान। ढोर जंगलेन छोड दिनो। गुत्ती बलारीर छावणी पर भीमा नायक ढोर जंगलेन दरियान छोड दिनो, बंडा बेटो रो, बेटो बेटो विचार कीदो कि भगवान, म काई चोरी कीदो? हा। वाया करन बाद 10-12 साल वेगे, संतती छेनी, तो भाई राष्ट्रान काई करूवा? हा। आणि एक कळवळा कीदो। हो। तो वो जागे पर वो याडी मर्यामा आकाशवाणी कीदी। हा। अरे काई रे भीमा चिंता करोची क लागो, जना म तार वाया नाशी नाके नाही ती। हा। जना तोन बेटा आशीर्वाद देनेची क लागो, तो दशरथ राजा ने चार बेटा वेवाळा छन, चारी देशम झंडा लागेवाळा छन। याडी की। वो खाली आवाज सांभळो, हा। नजरेती दिखाई कोनी। दिसाई कोनी। जना भीमा नायक ढोर घरेन लायो न घर लाताने वो विचार धरमणीन को क देख लाग धरमणी मन हानू हानू विचार हुवो। हा। दिखाई कोनी के लाग, मन आवाज आकाशवाणी हुई, पण के लाग अब गच बेसेन पुरेनी। अबी ढोर ढांडो घर परपंच व्यवहार तू समाळ के लागो न मन मा कष्ट करेन जाय। हा। तो जना भीमा नायक वतेती तपेन निकळो। हा। भीमा नायक तपेन निकळो तो 12 साल तप कीदो। पण जसे जसे भीमा नायकेन तपेर कष्ट हुए, वसे वसे याडी मर्यामार गड मंगरुळेर घंटा वाजेन लगे। अब सुरुवातीन काई दन घरती फराळ पाणी लेगो, वो खान रो तो दनेम एकांदी वणा घंटा वाजे मर्यामार। फराळ पाणी खुट गे, फळ फूल खान रो राने वनेर, तो दनेम दी चार वणा वाजेन लग गे। फळ फूल खुट गे, हवा पाणी पीन रो तो घडी घडी वाजेन लगे। पण जसो याडी मर्यामार घंटा घोर, तो याडी मर्यामा निंदेम दचक। घंटार आवाज हो की दचक। हा। पण जना वोर जे पायरी करू र 52 भेरू 64 जोगणी। पछ वोनूर केणो हो, हा, हा, के या केला तू काई दन दनेम एकांदी वणा दचकी, काई दनेम दी चार वणा दचकी, न अब घडी घडी म दचक रीची के लागो, ई काई वात। जना मर्यामारो केणो हो के देखो के लागो बेटा, कोईतरी तपसी तपेन बेटोच। अन वो काईतरी मागेच। अब म येरे वा दचक रीची के लागो कु वेळे पर काई मागच। तपस्या करेवाळेन, अनुष्ठान करेवाळेन, जप करेवाळेन, वोनूर जे इच्छा रच क लागो, इच्छा पूरी करणो लागच। तो के लागो भस्म्यासुर आस मागणी मागो के लागो मन मोतच कोनी। घरे माई कोनी न बार ही कोनी, रात ही कोनी न दन ही कोनी। पछ वोर वास कवडा कष्ट लेर काम पडो के लागो। म येरे वा दचक रीची क लागो की वेळे पर काई मागो। काई मागो। काई मागो। तो अब तम खाली मत बेसो के लागो, जावो के लागो, जंगल, दरिया, नाला, खोला, सारी ढूंढा नाव। वो भगतेर शोध काढो। पछे 52 भेरू 64 जोगणी से एक एक वेगे। हा। अब वो जेर नामेर धावा करो, वोन लावेवाला दुसरेन कशेन दिखाव। हा। ये सारे फरफरान याडीन फरियादी देना की या कला हमनेन कती मळो कोनी न हमनेन कती दिखाय। दिखाय कोनी। जना याडी मर्यामा लुकडेन हाक मारी, 12 हलियारो रथ जुताई, अन छोई भेनेन भेळा केली। अब येर तो तीसरो डोळा रा, एन तो सेज मालूम रे, कत बेटो जनकत बेटो से मन मालूम, हा। हा? आदि माया शक्ति रे नी हो। हा। पछी ये साती भेना, वो रतेम बेसन जाताणी, पछी वो नंदी प्रयास सात कुंड तैयार कीदी। अन साती भेन वो सात कुंडे पर बेसन आंगोळी कीदी, वोनूर साती भेने डिलेर मेल काढी। काळ्या कुंडो। काळ्या कुंडो छे ने बा, काळ्या कुंडो तो कृष्ण भगवान। कृष्ण भगवान। पछे वो साती भेने आंगोळी करेर बाद, वो साती भेनेर मेलेर एक गोळी बांधी। साती भेनेर मेलेर एक गोळी बांधी। अन वो गोळी लेतानी याडी मर्यामा भीमा नायके कन गी। ए तपस्वी, केर वास तप करोची क लागो? मांग क लागो, तोन कांई मांगेर म तोन देन आई छूं। भीमा नायक केणो, तू कूण छी क लागो? तो क लाग म देवी छूं। देव तो क लाग केनी दिखाय नी, वो केनी बोले नी, तू तो क लाग मोठी वाते कररी। तू जर मार तपेर भंग करेन आई वीस तो तारो सत्यानाश व क लाग। अन तू खरोखर देवी वीस तो कांई कोनी व क लाग। हा देवी, म देवी छूं क लाग, भीमा खोल आंकी। भीमा नायक नेण खोलतेज याडी मर्यामा स्वरूप दे नाकी। जो क लाग भीमा, ई अमृत गुटिका तार राणीन दे द। तोन एक कोनी बेटा, चार बेटा वेवाळ छ क लागो, अन चारी देशेम झेंडा लागेवाळो छ। अब गोळी देन गायब वेगी। वो गोळी लेन भीमा नायक घर आयो, घर आन राणी धरमणीन ग्रहण करेन दिनो, वो राणी अमृतेन पर्श कीदी, अन वो गोळीन याडी मर्यामा 9 मीना 9 दन गर्भेम समाई। अन पौर्णिमार दन बापू सेवाभायान जन्मेन लाई। तो बापूर जन्म वेते सुके खाळ्यान पाणी चालगो, सुके झाडेन पान फुटगे, आंधळेन दिखायेन लागगो, मुके बोलेन लागगे, बेरेन आटायेन लागगो, लंगडे चालेन लागगे, पशु पक्षी गीत गायन करेन लागगे। अन वनू जागा जाग पाणी मळगो। पछे अब बापूर जन्म वे जावा, अन बापू नानक्यार मोटो वेताणीन ढोर चरायेन निकळ जावा। तो पछे याडी भक्ति वास लारो ली ती। ई बापू का के, या तू मन देव अवतारेम फसा नाकी क लागो, मन तार भक्ति चाय नी, म मार ढोर ढांडो चरारोचूं, मन चराय दे चाल। माने नी, माने नी, वोर आग्या वेताळ लगा नाकी, वोर बापेर हाते रासडीती मार खरा दिनी, तरी वोर पीछो छोडे नी। बापू भक्ति करू नीच करन क, पछे वोर ढोर गायब कर नाकी, वोर एक भाई मार नाकी, बापून मेहनत मजूरी करेन लगा दिनी। कांई दन मोळी वेचो, कांई दन खडेर भारा वेचो। कर ले रे सेवा भक्ति, बापू करेन तयार छेनी। खड काटतू काटतू आंगळी कटागी, लोई धार बंद वे नी। बापू मानेन तयार छेनी। जना याडी मर्यामा बापू सेवाभायान शिरशी खोळाम गाठी। शिरशी खोळार जोड गटला छ, दोई गटला सारखेच। कत छ वो? शिमोगा। कितना, कौन स्टेट है? शिमोगा कर्नाटक में। शिमोगा, शिमोगा सोनकोप्पा। हा, तो भी वतेती जत बापूर अब गुडी बांध मेले छ, वो गुडीती एक 25 किलोमीटर छेटी छ, कनकन छेनी। भीमा नायक तपस्या कीदो जकोण जागा गुडीती छेटी 15 किलोमीटर छ। वो भी कर्नाटक छ? हा, हा, कर्नाटक। ये तेला आंध्र। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। कर्नाटक रे? कर्नाटक, कर्नाटक। बेंगलोर साइड आहे ना? बेंगलोर साइड आहे ना, बेंगलोरेती एक 100-150 रुपया टिकट छ खाली। तो जना अब बापू सेवाभायान शिरशी खोळाम आडाई, तो याडी मर्यामा धरती आकाश मुंडो पुरा दिनी। झेंडा भाला सरीक दांत कर लीदी, चांदा सूर्या सरीक नेण कर लीदी, विकराळ रूप लेताणी बापू सेवाभायान 33 कोटी देव वोर हुरदेम वता दिनी। अन बोल क लाग सेवा, भक्ति करेची क कोनी? भक्ति करतो वीस तो ठीक छ, अन न करतो वीस क लाग येने बरोबर तोनी बसार लूं। पछे अब आता बापू सेवाभायान हार मानेर काम पडो। या क लागो भक्ति करूचूं, पण मार मनेती। क लाग कूं करेची? या क लाग मन आगाडी तार वचन चावच। तो बेटा तोन एक वचन कोनी, सात वचन दूचूं क लाग। पण बापू सेवा से वोर जे कांई वाता चली गी ती, ऊ से होटो मांगो। तो याडी से तता चुके नाकी। मार धोळो धन चाय, गरासा सांड चाय, तोळाराम घोडो चाय, मार भाई चाय, मार अनधनेरी कोटडी हरी भरी चाय, मार पिसा आदलारी गुणी भरी भरेरी चाय, म खेलू कोनी, धुजू कोनी, तोन मार जीबेर शेंडा पर रेणू लागिये, मार वाणी छूट जाय जको होटो लू कोनी, अन सेवा तो बांध लीदो। पण जना वो दन याडी मर्यामा ओन मेटा कोटार हाट कराई। मेटा कोटार हाटेरे माई, वो रोजी वोर खडेरो भारो 5-10 रुपयारो वक, वो दन 5-25 रुपयारो वेचाई। अन झोकेतीज के नाकी, सेवा पेल पूजा कर लेनी र क लागो। तो सनारेर सातेम लेगी, सोनेर मर्यामा घडान दिनी, वोर छाट्या मंड्या कोडा सपारी से दरान हाट बांध दिनी। धनगरेर सातेम लेगी, बकरा दरा दिनी। अन बापून पेल पूजा कर ल केताणी वाट लगा दिनी। अब झाडी जंगलेरी वाट, आंग कांई गाडी न घोडी थोडी र। पछे याडी मर्यामा सेवाभायान आजमाई। आदो गाम लार रेगो, आदो एवडी रेगो, न वचोवच जंगलेर माई एक वाघ मुंड्यांग छोड दिनी, एक वाघ ए पास वार वेगी। पछे वो दोई वाघ आवाज देन लागे, येर आवाज बंद वेगो क वो वटाव न, वोर आवाज बंद वेगो क ये वटाव। तो वो जागे पर या सेवाभाया जूनो झमरका बोलो, भजनेरो। बारे बारा कोसेरी भजनाव जोड, ओम भाया एकलो एकलो। मारी मर्यामा छ र मारे सात, मन डर काहेरो कशेरो। तम दीच कोनी क लागो, चारी वडीती जरी मन घेरो घाल दिने। तो मार मर्यामा मार सोबत छ क लागो, म तमेती चमकेवाळो छेनी। आवाज जतेर जत बंद वेगी। तो जना बापू सेवाभाया वो छावणी पड्या पेल पूजा कीदो मर्यामार, पछे याडी मर्यामा ओन व्यापारेन काढी, अन व्यापारेन काढन चारी देश फेराई। पछे जत जत राजा महाराजा लोक आपणे समाजेपाती कररे ते, आपणे बाई बेटीप निगा फेररे ते, येनूर नायनाट कराई। तमारे हैदराबाद माई 9 मण जहर पचाई। पिंडारी लुटेन आये जना भरी गंगा माईती तांडो लंगाई। तलगाणेरो घऊ चणा।